Insung Maicham, July tarik 26. A thupi: Sardis khuate kiang ah thuvaithak. Changtel: Thupuan bung 3, chang 1 a kipat chang 3 chan. Chun Sardis khua kochuam vansawlchâk kiang ah chun zia gual hin ziak in: Pathian thagau pasagi leh âksi pasagi neipa chun zia thu hi a gen hi: Kiveng inla, a hing nalai sun thi vang vangte kha hi hat kit in. Na thil hite kha ka Pathian mitmu in a buting him him a um puai. La thil mu dan leh het dante kha he zing in vop pha'n la, la lung hun hei ta'n; la kiven lo chun gucha gual in hung ing ka tin, bangtik hun ah ka hun phawn ding helo la hi. Lal Jesu'n Sardis kochuam chu nasa tak in a dem a, sunggil hinna, Pathian mitmu ah a thi hi ngal, kochuam hing tak gual ah kilang chu a dem nasa ma ma hi. A kiveng lo ziak ua ni vei hial pûk ta Sardis kochuam chu a ipmutnau ah kipat hal ah kiveng dingin a hiatsak hi. A ipmutnau ah kipat ah hal ua chanchinpha meivak a don uh, thi vang vang ah um uh chu mit zianglona ding ah sêm kuang kit dingin, a ti ahi. Jesu'n Sardis kochuam ah gingtute hi kochuam nasepna leh thilbawl lam chuam chuam ah phatchuam ngaina lungthim pulo leh a mawpuaknau le subuting lo ah haisan zing zung gual in a mu ahi. Chanchinpha don, a don tâk uh chu tuchak ah kithada tak ah Pathian na a sep sek uh chu le haisan ah kisiam pha dingin, a ti ahi. Sardis kiang ah lekhathot ah kipat zil ding i nei ua, gingtu zosia hin thagau lam hinkhua ah kithada leh thada a la um dante, thilsêm buting lo mawk, haisan zing phatlo dante i zildaw uh a poimaw hi. Kochuam leh mimal i tinte hin Pathian kipâkna tâk ah a na i sêm uh em ti ki en chian, ki et chianna'n mang leu hin doi a um khop mai hi. Thagau lam hinkhua thi zing pum ah Pathian na a la sêm zing i hi khâk ding uh a lau um tak zet hi. Zia gual chu ahi chun eimau a, a ga pha sua pua'n tin, midangte â dingin malsawmna tuntu i hi theilo ding bâk ah malsawmna daltu i hi thei uh ahi.